Juah-juah man banta kerina. Kami si mewakili runggun gereja i bas gelar BPMR Runggun Buluhawar ngataken mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP. Kami i bas gelar runggun gereja ngidah uga selama enda kebaktin anak remajanta e me KKR si lit i bas Buluhawar. Aru kal ate kami, perbahan deba ia kebaktin i bas pondok, deba ia bas samping tugu, deba ka i bas museum. Nginget si e maka ate kami si ras-rasken min muat bagin guna ngelitken gedung KKR i bas Runggun Buluhawar. Selama enda kami i bas gelar runggun Gereja Buluhawar rikut ras perpulungen enggo ngelitken lahan gedung KKR, enda me ingan kami tedis enda gundari, enda me lahan si enggo iusahaken kami. Guna ngelitken gedung e, ate kami min si ras-rasken man bandu kam kerina kekelengen Tuhan, gelahna banci silitken gedung KKR. Sebab selama enda enggo tertulih-tulih kal anak KKR-ta. Asa lit kebaktinna kai nge si man totonken ningen bage, la lit lebih terutama gedung KKR kami gelah ilitken, enda pemindon anak KKR-ta. Jadi i bas si e erpengarapen kami i bas gelar runggun gereja, gelahna min generasi penerus gerejanta enda banci terdidik i bas KKR nari, jadi masa depan gerejanta i bas terkhusus Runggun Buluhawar. Nginget Berita Si Meriah sehna pertama i Buluhawar, jadi enggo wajar kal akap kami enggo 131 tahun sehna Berita Si Meriah, gedung KKR kami Runggun Buluhawar asa sendah la lit. E maka mindo kal kami dukungenta kerina kam kekelengen Tuhan, gelah gedung KKR Runggun Buluhawar gelah ras-ras min kita kerina muat bagin. Enda me si banci isehken kami man banta kerina kekelengen Tuhan. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Man bandu kam turang senina kami, memang selama enda, enda me si kita tima-timai, si kita harapken, e makana enda me kuakap rencana Tuhan, maka i bas paksa enda enggo banci lit lahan enda. E maka enda iarapken kami enda bekas totondu kerina turang senina kami. E maka i bas si enda pe melala bujur ikataken kami man bandu kam kerina donatur si nampati kerna ngelitken lahan enda. Amba si e tole pe mindo kami man bandu kerina kekelengen kami, gelahna ras-ras kita guna membangun gedung KKR anakta enda, gelah meriah ukurta, janah kiniteken anakta pe banci erjilena, erpaguhna, erkiteken enggo ia kari enggo banci tenteram guna erkebaktin ntah pe ibadah i bas gedung KKR-na enda. Enda me kuakap si banci tambahi kami. Bujur. Ya, bujur i bas kesempaten enda, kami selaku Bendahara Runggun GBKP Buluhawar, enggo iukur-ukuri kami pe i bas guna ngelitken gedung KKR enda, dingen kami pe kerna keuangen gereja labo kami ngasup runggun gereja Buluhawar, e maka kami sekali nari maka man kam kerina kekelengen Tuhan, maka i bas program guna membangun gedung KKR enda, mindo kal kami arah penampatndu, arah dukungenndu i bas ngelitken dana guna membangun gedung KKR enda. Ope denga si e, ertoto kami maka kam kerina si nampati i bas ngelitken gedung KKR enda kari. Toto kami, tetap kam ipasu-pasu Tuhan, tetap i bas kesehaten. Bujur. Bulu awas, gelah gibin ia teban. Riu si mambur, ula milu bangke. Ibereken Tuhan man banta kemalemen ate. Bulu awan nari e, gegar kerina, uge dekape.